A notice came to light today for the people of Garo Hills that labourers coming from out of state are taking advantage of the employers who hired them for work on construction of their houses. In the statement, the employers stated that the workers who came to work as cement labourers are taking more charges than to others and are also taking money in advance without starting any work. Speaking about this, the NAS Garo Community Organization said that there should be restrictions on the hiring of labourers from outside, and if in the case they are allowed to work, they must provide all the necessary documents as proof of identity. Ma·gipa pagipa, aro jonggipa nogipa, sakantina anga indake uiatna sika, angni chingni neng·nikaniko. Da·alo bang·a A·chik a·songni neng·nikanirangni bidingo ong·a. Songsalo jekon kamrang ka·e cha·engachim gipin jatrangba aro A·chikrangba. Uni bidingo bang·gija uiatna sikenga. Anga da·alo indake uiatna sika, jerangan A·chik a·songo mistrirangko ka·engachim gipin jatrangba aro A·chikrangba ka·engachim. Uni bidingo anga indake aganna sika, jekon labour department-rang an·chingna niam gita charge-rangko ra·china gita on·achim. Ua damrangko ra·na gita on·achim. Cement-ni kam ka·gipa, nok jam rikgipa, uandake mistrirang, kath mistrirang, uamang nangana baditili bade tangka paisarangko ra·enga, damrangko ra·enga. Uni gimin anga indake uiatenga. Da·alo chinga Niksamso A·chik Suchi, Garo Community Organization-ni gita. Mai dakode, ma·gipa pagiparangba name sandi jerangan kamko ka·engachim uarangkoba sing·sandianiko nangenga. Nemo songo noko mijao, batanggimin salo, Williamnagar songjinmao jerangan public-rang chingna complain-rangko on·aha, uamang je chingna parakata public-rang, labour department-ode jekon rate on·achim ua rate gitade kamrangko ka·jaenga, aro uamang kamrangba namjaenga ine agana aro mitamrangara nok rikna alamala tarichenggen, ja·manode tangka paisa advance ra·gen aro katchipe donggen, iarang mistrirangko on·enga. Uan an·tangtangni gualanichi an·tangtangnan an·tangtangni gimaaniba ong·enga. An·ching A·chikrangna, an·ching A·chik songrangko jerango kamko ka·atengachim. Uni gimin uamangni identify-ko mamung saloba man·gija aro sandichenggija kamrangko ka·atenga. Jerang gipinoni nape an·chingna kam ka·enga. Uni gimin an·ching simsakna nangenga. Uni gimin da·alo anga iako sina knatenga. Jerangan A·chik a·songo kam ka·engachim, gipin jatrangba. Uarangkoba an·ching simsakna gita nangenga. Batanggimin salrango an·chingna je mistrirangba a·paloni re·bae kam ka·giparang, saniba nokdangonikode nok rikna tangka paisa ra·angaha, indiba re·bachipjaha, bosturang ra·engaha, uara ka·jaha, uni gimin iarangko simsakna gita uiatenga. Aro batanggimin antirango chinga urban area-ni mistri gimikko okamaha, uamangko okame chinga aganaha. Na·simang jekon labour department na·simangna damko ra·china dongna, ua dam gita ra·china. Nemuna chinga uiataha uamangna, aro ua dam gita ra·na gitaba nanggeno. Uni gimin, da·alo una bate ra·genchimode na·simang sakanti je Williamnagar songdonggipa sakanti A·chik ma·parang, uamangba na·simangba complain ka·na gita man·gen. Uni gimin, da·alo nangana batpile A·chikni, A·chik a·songo uamang kamko ka·enga, aro A·chikni neng·nikaniko uigija, uni gimin bang·batan nangana batpile ra·giparangni bidingo an·chingna public-rangna bang·e neng·nikenga, uni gimin jekon an·ching labour department-ni an·chingna damko on·aha, ra·na gita on·aha.